ले चाय बना दे फटाफट, एकदम मस्त चाय बना दे। हाँ, दूध ज्यादा कूड़जे, पानी मत कूड़जे, कट। पानी जोर कर दे, एकदम पातरू पट कर दे, पातरू कारू कारू ने। बढ़िया बना, एकदम गोल्डन चाय। पैसा दे रहा मैं, पूरा 5 रुपया। हाँ? नहीं, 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 मतलब कई है, अरे कई, मतलब कई है। 5 रुपया में दुकान नामे कर दूं, हैं? कड़क वणा ने, यो वणा ने, पील के साथ में जो है वो। अरे, पटाने से मैं डाकू के कड़क पेगा, हैं? और पानी हरीकी पेगा के? नहीं, पर थोड़ी खाऊ कड़क, इलायची, अदरक, सब लाका लूकी करी ने। और बढ़िया अदरक ज्यादा लाकजे, बढ़िया। अबार नगे कई आयेल थारे, उनारो है, तपी कतरो रो। अदरक लाखूंगा नी, तो उनवा वई जागा ने, मसो निकरी जाएगा थारे। बाप रे, जाने वाले कई कोनी ने अदरक लाक, अदरक, उनारा में अदरक पेबा, हैं? उकड़ू उकड़ू फरतो फरेगा फेर। चल ठीक है, थारी साथी होने दे यार। अबे, अबे कई बोलूंगा, ठीक? अब आया तू लाइन पे, हैं? अरे यार, तन कितने जान की तू लठिया सीटा तो बदले ले यार, कम ती कम। बा तो खुला ही बजा रे, वांदरा वे जू वई जा सट्टा सट्टा। एक वात वता, घरे वा फाटली गोदड़ी थार ती बदले री कोनी, ने यहाँ गद्दा विछावा री वात करो तू, हैं? तू यहाँ रुक जा, मैं आई रो टॉयलेट जाई ना बा। वई जाओ, वई जाओ, काका, वई जाओ। Hey, you, two cup tea. हाँ? ओ थारी बाई रे, यो तो मने कपटी कई रो यार। You man, two cup tea. कई कीधु? कैसु के तो? Two cup tea. मु कपटी कोनी, थू कपटी, यो कपटी, थारो पूरो खानदान कपटी।